अरे गोबरदा, तू अनी पासे बैठो है, पर ध्यान राख तू थोड़ो। थन तार तोकवा री जिम्मेदारी दे राखी है। वहाँ ऊपर तार अड़ी गयो, झांकी आखी बर्बाद हो जाएगा। अरे, तू कई तार ती डरी गयो? नरा ऊपर आयो तो, नी आ रे। अरे, पर फेर भी तू अनी वो लाइन तैयार रेवाणो, तो जैसे अड़तो रेवे न, तो कीजे तार। अरे हाँ, हाँ, नी अड़े, वो मन मालूम है, गणित लगाड़ी लो मैं। अरे हाँ, हाँ, रोकी दू ट्रैक्टर, कई बात नी, कई बात नी। अरे हाँ, वणी आगे वरीन जावा दो। हाँ। जय हो भगवान, कई गलती हो तो माफ करजो, यो भगवान। अरे पीरिया, ए ट्रैक्टर बके सलाड़जे रे धीरे धीरे गाम में। हाँ यो काक्षा, मालूम है, नरू सलाड़ रखियो छु, हर साल झुल्ला में मुज सलाड़ो, थाने मालूम पड़ री कि नी पड़ री? हाँ, मालूम है, मालूम है, पर ध्यान राखजे। ने वो ऊपरा देख, वो तार अड़ेगा कई? अरे, नी अड़े ओ, घणा ऊंसा है वो। काक्षा, राम राम। का रे, तू बैठो न्या? तो बावजी नी है कई न्या? बावजी नी बेवाड़ के न्या तो? महाराज क्याँ है महाराज? अरे, वणा महाराज बारे देखा के काम आई गयो तो मु न्या बैठो। उ कई गऊं ने केरा ने अगरबत्ती ने पैसा आगा तो भी मन अवेरना पड़ेगा। या चाहिए, दो जना चाहिए, पर ठीक है, अभी मैं एकलो कर लूं पूरू। हाँ बा बके, पैसा गड़े मत लू उड़जे जेब में भरीन। काक्षा, के असो वसो समझी राख्यो कई? कुण ले जावे जेब में भरीन पैसा हे? हाँ, हाँ, वाह, वाह। ने अणा बल्ब ती सेटी दीजे थोड़ो, उन्ना घणा वई रई, हनी? ने का रे गोबर, ये कई नारियल नारियल वधारी तू जे जी साली ती या झांकी? हाँ काक्षा, वधारी तू, ट्रैक्टर रे टायरा हेटे ने जनरेटर पे भी वधारी दू तू नारियल। ने सब ने हार भी बांधी देता ही, जनरेटर पे भी। हाँ, बके काम करजो तेन, कणी मंदिर रो झुल्लो यो? यो अतरो बड़ा अक्षर में लिखी राखी श्री राम जानकी मंदिर है, ये मालूम पड़ री कि नी पड़ री थान? हाँ, हाँ, हाँ। ए पीरी, आगे देखीन सलाड़, देख उ झुल्लो लिकरी गयो, देख आगे। हाँ यो काक्षा, वहाँ आगे डीजे साल रहा है अभी। ए, मालूम पड़े कि नी पड़े थान? अरे, एलके आपणा वाजा न करिया, हर साल तो वाजा करो तेने। ए काक्षा, वाजा तो करता, पर वाजा वारो मान्यो कोनी न, पया घणा ले रो तो। अन ते मैं नती गया। वाह, अबरके किन दीदो झांकी ठेको थाए? ओ, आपणा ज ये हिद्दी लाया, हिद्दी लाया, एलके नी बनवाई यार। हाँ, चलो, यो ही बढ़िया। आप हगराई दर्शक ने मारो राम राम। आप मारो वीडियो देखी रहा हो, पर चैनल ने सब्सक्राइब नी कर रहा हो, तो थाणती आप ती हाथ जोड़ी विनती है कि चैनल ने सब्सक्राइब कर दो। ने या जो आज वीडियो बन्यो झांकी रो, यो काले वातो, पर कई एक मनाए होच्यू के दर्शक ने ओरिजिनल फोटो बताड़ा, तो यो है माके गाम को झुल्लो। असो है माके गाम में झुल्लो, तो मैं थाने बताड़ी दी, या राम जानकी मंदिर रो झुल्लो है, ने वो जो स्क्रीन रे पासे झुल्लो आई रो, वो रामकुंड मंदिर रो है नी। तो चैनल ने सब्सक्राइब ने सब कर दियो, है नी। हाँ ने, या ग्यारस झूला, जल झूलनी ग्यारस है, तो अणी पे लड्डू गोपाल को झुल्लो लिकरेगा गाम में, गाम में। तो झुल्ला में थोड़ो बहुत दान हान ने मना ने दज्जो यार दान, देखो बावजी एकला बेठा भी। अरे काक्षा, बावजी कोनी मु, बावजी घरे गया। हाँ, हाँ, मालूम है, मालूम है।